अरे बाप कसम, मैं तो इन लाइनमैन होण का मारे परेशान होगो यार। रात में 2-3 घंटा लाइट काटे जा तो काटे ये, और दिन में भी लाइट काट रिया है यार। आज तो इनको कईं ना कईं इलाज करनो ही पड़ेगो। क्यों विशाल, थारा घर की भी लाइट कट गई कई? अरे और नी तो कई दादा, म्हारा थारी लाइट ने म्हारी लाइट अलग अलग जगह थोड़ी नी है, म्हारी भी गई। अरे विशाल, इन लाइनमैन होण ने तो रांध के रख दिया यार। रात के के कि लोड मैनेजमेंट चल रियो, 2-3 घंटा लाइट काट दे, अने अब दिन में भी काट रिया। आज तो अपन पूरा गांव वाला मिलके हड़ताल करांगा ही सरी। अरे तो दादा, अपन दो कई घंटा की हड़ताल करांगा, अपना गांव का होण तो लोड नी ले रिया। अरे विशाल, तू बात तो सही कई रियो हैगो, अपना गांव का होण पे तो नेतागिरी करवा लो बस, पर अपन चार पांच लोग भी इकट्ठा हो गया नी, तो इतने अपन लाइनमैन होण के सुधार देंगा। अरे अजय भाई, कई होगो? ले विशाल, भगवान सिंह दा ने अरुण भी आगो, चला इनसे बात करां अपन। अरे भगवान सिंह दा, हम या बात कर रिया था कि अब कितनी लाइट कटबे लग गई गांव में यार, और सिटी में तो इतनी लाइट कटे ही नी, तो अपन चार पांच जना मिलके लाइनमैन कने चिल्ला चोट करां, जद लाइट काटता बंद होएगा ही। अरे बात तो सही कई रिया, पर अपन चार पांच जना की सुनेगो कौन यार? अरे भगवान सिंह दा, अपन चार पांच जना मिलके लाइनमैन के डराएंगा कि अभी तो हम गांव से चार पांच जन ही आया हैगा, अगर तम लाइट काटता बंद नी होएगा नी, तो पूरा गांव का ट्रैक्टर ट्राली भर के आएगा और तमारो ग्रिड व्रिड कईं भी नी बचाएगा। अरे पर अजय भाई, अगर ग्रिड के तोड़ ताड़ दांगा तो अपना गांव में तो हमेशा के लिए लाइट बंद हो जाएगी। अरे भगवान सिंह दा, कई पागल आगल हो गया कई यार? अपन बस लाइनमैन साहब के डराबे जा रिया है, कई ग्रिड तोड़बे थोड़ी जा रिया है सही में। हाँ तो फिर तो ठीक है, चलो आज ही चलो। हाँ चलो चलो। अभी मजा आएगा ना। म्हारी बात सुनो रे, ग्रिड आगो हैगो, वहाँ की जगह बोलना में बिल्कुल डरजो मती, भले बोल मैं लूंगा, म्हारी हाँ में हाँ करता रीजो, ठीक है? हाँ। रुको जरा, सबर करो। तू तो गया बेटे। ओ लाइनमैन साहब, अरे इनंग आओ, इनंग आओ। हाँ भैया होण। पेला तम एक काम करो, जो लाइट अभी बंद करी नी, या चालू करो। अच्छा। अरे तो भैया, असो होय के जो तमारा केना से लाइट चालू करूं? अरे अब तो तमे हमारा केना से नी, जो लोड मैनेजमेंट पे तम लाइट काटो नी, वा भी बंद करनी पड़ेगी। अरे तो भैया होण, तम हमारा अधिकारी है कई जो हम तमारी बात मानांगा? अरे लाइनमैन साहब, हम तमारा अधिकारी तो नी हैगा, पर हम भी रामगढ़ गांव का हैगा, तम हमें पेचानो नी हैगा। अभी तो हम चार पांच जन ही आया हैगा, अगर तमने लाइट काटनो बंद नी करी नी, फिर देखजो हम कई करां। अरे हमें डरा रिया तम, अरे कई कर लोगा तम? कई कर लांगा? अरे अभी तो हम चार पांच ही आया हैगा, पर अब है नी पूरा गांव का ट्रैक्टर ट्राली भर के आएगा, और यो ग्रिड है नी, इना ग्रिड के पूरो तोड़ ताड़ देंगा, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। बस, हवा निकल गई। अरे नी नी भैया, असो मत करजो तम, मैं हमारा साहब से बात करके आऊँ, तम यहीं रुक जाओ अभी। अब आए ना लाइन पे। अरे सर। हाँ, काट दो, काट दो लाइट। अरे कई काट दो, काट दो साहब, कोई रामगढ़ गांव का चार पांच जना आया है, वही अपने काट देगा। मतलब? मैं समझा नहीं। अरे सर, अपन रात में और दिन में लोड मैनेजमेंट के लिए लाइट काटते हैं ना, तो इसलिए आए हैं वो कि लाइट मत काटो। अरे, अब हम उनकी बात मानेंगे क्या? हमें आगे से आदेश है। अरे तो सर, फिर अब हम क्या करें? वो लोग तो धमकी दे रहे हैं, वो बोल रहे हैं कि अभी तो हम चार पांच लोग आए हैं, अगर ये कटौती बंद नहीं करी ना, तो हम पूरे गांव के आएंगे और तुम्हारा ग्रिड तोड़ ताड़ देंगे। ओ माय गॉड, बड़े बदमाश गांव वाले हैं, तो बताओ अब क्या करें? अरे सर, मेरे पास एक आइडिया है, सुनो। नहीं, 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 सालुंखे, यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। ठीक है, ठीक है। अब देख तू, अब देख तू। सुनो भैया होण, मैंने साहब से बात कर ली है, हम कोशिश करांगा कि तमारा रामगढ़ गांव की कम से कम लाइट कटौती हो। कम से कम? अरे बिल्कुल नी होनी चाहिए, और अगर हुई नी तो फिर समझ लीजो पूरो गांव ट्रैक्टर ट्राली भर के आएगो और तमारो ग्रिड। चलो रे। अरे बाप रे। हेलो। सुनो, सुनो गांव वालों, अब गांव में हम बिजली कटौती नहीं करेंगे। कई? अब सही में लाइट नी कटेगी? हाँ, हाँ, अब हम बिल्कुल बिजली नहीं काटेंगे शहर की तरह। अरे वाह यार, हम चार पांच जना ने तो लाइनमैन साहब के डरा दिया यार। बात तो सही है। अरे सर, तम यहीं रुको, मैं अभी आयो। अरे अजय भाई, अजय भाई, अब लाइट नी कटेगी। कई बात कर दी? अरे हाँ, अपन चार ही पांच जी से डर गया लाइनमैन साहब होण, अब लाइट नी कटेगी, पूछ लो उनसे। अरे कई बात कर दी? क्यों लाइनमैन साहब, अब रात में सही में लाइट नी काटोगा कई? अरे हाँ भैया होण, हम तमारी धमकी से डर गया। अगर तम सारा का सारा गांव का हमारा ग्रिड पे आ गया और हमारा ग्रिड को तोड़ दियो, तो हमारो तो बहुत नुकसान हो जाएगो। अब है नी तमारा गांव की लाइट नी काटांगा हम। लाइनमैन साहब, तम एक मिनट यहीं रुको, मैं अभी आयो। विशाल, ओ विशाल। हाँ। देख, अपन ने गांव में से चार पांच होण ने हिम्मत करके लाइनमैन साहब होण के डरा दे नी, अब अपना गांव की लाइट नी कटेगी। अरे, कई बात कर दी, सही में? अरे हाँ, लाइनमैन साहब होण खुद कह रिया, चला। क्यों लाइनमैन साहब, अब तम सही में लाइट नी काटोगा नी? हाँ हाँ, अब गांव की लाइट बिल्कुल नहीं काटेंगे, क्यों जितेन भाई? अरे हाँ हाँ, पर तुम तीनों की लाइट तो हम परमानेंट काट देंगे। तो हमारी लाइट क्यों काटोगा लाइनमैन साहब? क्योंकि नाना होण, जो गांव में बिजली को बिल भर रिया, वही तो हड़ताल करने नी आया, और तमारो 2-2, 3-3 साल को बिजली को बिल बकायो है, तम हड़ताल करने आ गया। अरे कई चमको है, तम तीन ही को रिकॉर्ड देखियो हमने, तम तीन ही पे 1.5-1.5, 2-2 लाख रुपया बकायो है। सर, पकड़जो तो है डोरी। मैं तारी गो भाई। और देखो तो सही सर, डायरेक्ट डोरी टांग रखी यार। अरे सर, रेन दो सर। अरे हट जा। मैं तारी गो भाई।